Blau eh Brah Ndu, blau eh ma lĕ rngôch oh nô kônh wa, oh hên, oh mon. Nar aơ jêh ri gâp ŭch mbal rup rêh jêng gâp nơm gŭ rêh ta bri Amêrika. Ta nơh jêng lah ntŭk gâp gŭ lu ngih jay gâp ta mir ba lĕ nau gâp mât, tôch tăm, mât rong, ntil piăng ntil ba tâm lĕ ndơ geh Brah Ndu hŏ ăn ma gâp hôm mât hôm rai hôm yơng tâm lĕ ndơ geh. He ta neh ntu aơ jêng ndơ tă bơh Brah Ndu nơm hŏ ăn jêh bơh kăl e nơh. Bơh ntơm mbŭt njêng trôk neh ntu. Tât ma nar aơ hôm he saơ lĕ rngôch ndơ Brah Ndu ăn ma he. Nguay he saơ nơh trôk nar, mănh khay, jêh ri neh ntu, bri dak, jêh ri kon bunuyh bunun, tâm lĕ rngôch mpô mpa nây jêng ndơ Brah Yang, Brah Ndu dơi ăn ma he, hôm he gŭ rêh nar aơ. Kôranh Brah nơm lah: Gâp jêng tơm nau rêh n'ho ro. Gâp hŏ ră njêng jêh trôk neh ntu aơ jêng gay ma ăn kon bunuyh gŭ rêh ta neh ntu aơ. Tâm ƀon Brah Ndu jêng geh âk ngăn ndơ mâu geh kƀah du ntil ôh, yor ri gâp mbal ta neh ntu aơ jêng ndơ khân may gŭ rêh gay ma geh ndơ sông sa, si gle, tôch tăm, bum biăp, ăp ntil, mpô mpa rêh, yor tă bơh gâp ăn rêh khân păng bơh kăl e tât ma nar aơ hôm rai hôm ndrel ƀaƀơ nau nây mâu dơi roh ôh. Lôch du rô̆ du rô̆ ndơn ntrŏ nau geh, nau blau, nau jêng, nau hon tăm tôch tăm, ndơ geh ndơ sa ma lĕ rngôch mpô mpa kon bunuyh kĕt ka tâm dak. Yor ri nar aơ Brah Ndu păng hŏ ăn đŏng mâu roh du ntil ôh ndơ hon găr gay ma yơng đơn ntrŏ kon sau bơh kơi khân păng lŏ uănh saơ ndơ Brah Ndu hŏ njêng. Yor ri nau Kôranh Brah păng ăn aơ ma lĕ rngôch nđâp phung tih, nđâp phung sŏng, jêh ri nđâp ma lĕ rngôch mpô mpa, tă bơh geh drăp ndơ, ndơ rêh gay ma geh ndơ sông sa tâm rnglay săk. Nau păng ngơi hŏ lah jêh, nau gâp ngơi siăm tâm huêng khân may. Huêng n'hâm Brah gâp gŭ khôl tâm nuih n'hâm kon bunuyh tâm lĕ rngôch mpô mpa blau mpăt vơr, ri blau gĭt mĭn, blau joi ndơ sông sa, blau mât oh rong kon khân păng bi krơ̆ âk gŭ lam neh ntu nar aơ. Yor ri nau Kôranh Brah păng ngơi, păng mbơh jêh nau nây. Yor ri nau Kôranh Brah lah: Gâp mbal nau Brah, gâp tă bơh tâm ƀon Brah Ndu, gâp trŭnh ta neh ntu aơ rlơ̆ rgâl jêng kơt kon bunuyh, rnglay săk kon bunuyh. Yor ri moh Brah Yêsu Krist jêng nơm khât ta si tâm rkăng yor ma nau tih he, păng ntrok lĕ rngôch tâm 3 năm, păng 3 nar păng khât lŏ dâk rêh. Tâm 30 năm păng gŭ ta neh ntu păng mbal lĕ rngôch nau Brah nây ma kon bunuyh. Păng lah: Bu nơm chroh Brah geh nau rêh, bu nơm mâu chroh păng Brah dơn nau pa dôih. Nar kandơ̆ gâp Brah lŏ plơ̆ văch. Yor ri neh ntu nar aơ he hŏ saơ jêh Brah Ndu ăn nau mbên tih, nau tât tih ta neh ntu aơ. Bunuyh păng mâu dơi vay, mâu dơi ƀư ôh nau nây Brah Ndu nơm. Yor ri nau mbên tât nây ta neh ntu aơ gay ma he gŭ chroh, jêh ri njrăng tâm nau mbơh sơm, njrăng tâm nau tih mhĭk ndơm he. Blau he iăt nau chroh nây gay geh nau tâm rklaih, tâm nau rêh jêng he. Yor ri nar aơ gâp ŭch mbal nau ngoai bri a đa lĕ. Ta nơh jêng lah du ntŭk mir ba gâp tôch tăm aơ. Brah Ndu păng hŏ lah jêh: Khân may mât lĕ ntil găr, ntil ba, ntil sŭr, ntil iăr, ntil ndrôk rpu, ur nguay, sai nguay. Bơh nây yơh jêng geh kon, khân păng du rô̆ du rô̆ ndơn tâm ntrŏ kon bunuyh kơt nây lĕ. Yor ri nau rêh kon bunuyh nâm bu ƀât lât, nâm bu si kao gơnh nhôp, păng hŏ lah jêh. Yor ri nar aơ he gŭ rêh aơ nâm bu ƀât lât dơm mâu geh jŏ jong ôh. Jong ngăn tâm 110 năm, 120 năm, tâm rơh che Abraham kăl e, rơh Đavid tâm ban nê. Yor ri nar aơ phung oh mon kon sau, he ma lĕ rngôch ta neh ntu aơ, jêng he kăp gân nau khât, jêh nau rêh, jêh ri nau tâm rklaih, nau Kôranh Brah ton. Nar aơ gâp mbal lĕ ta neh ntu aơ jêng ndơ gâp hŏ ăn ma khân may. Bu nơm gĭt năl gâp, jêh ri păng gĭt năl ndơ gâp njêng, păng hŏ lah. Jêh ri lŏ ueh Brah Ndu, Brah Ndu ăn ma gâp nar aơ hôm gâp saơ nar jêng nau ang, nau chrat ang jêh kơt ma păng, khay jêng nau ngo tâm măng, jêng phung gŭ bĭch dơm tâm măng. Ta neh ntu aơ jêng ntŭk he gŭ njêh ƀât lât, jêng ntŭk he hôm ma rêh, jêh he mât drăp ndơ, ndơ siăm rnglay săk, nkhŭt dak măt, luh dak rhal, ri ma geh ndơ sông sa. Yor ri nar aơ gâp ŭch mbal nkoch đê̆ tâm nau Kôranh Brah hŏ njêng jêh bơh kăl e tât ma nar aơ. Yor ri nar aơ tâm hôm âk đŏng nau nkoch moh tâm nau Kôranh Brah păng hŏ njêng. Rnoi kon bunuyh mpôl băl jêh ri lam ăp ntŭk rnoi. Êng êng moh, êng êng mpôl băl, êng êng n'gor bri gŭ, êng êng khân păng blau mât rong tâm nau rêh jêng khân păng. Yor ri nar aơ jêng lah gâp gŭ rêh tâm bri Bunong, gâp hŏ saơ ăp ntil nau khân păng ndâk njêng, nau khân păng iut nau chroh, iut nau tâm rnglăp tâm kuŏp, iut nau khlay, iut nau vay rêh jêng ƀoi bunuyh tâm bri, ƀoi bunuyh n'gor bri păng gŭ. Ta aơ jêng âk mpôl rnoi bunuyh lam neh ntu ta aơ dâng nau văch rgum. Jêh yor ri nar aơ neh ntu nar aơ tĭng nau Kôranh Brah ton. Neh ntu nar aơ khân may kăp gân nau Brah Ndu mra phat tuh. Nau chroh aơ hŏ lam neh ntu jêh, nau mbên tât hŏ lam neh ntu. Bu nơm gĭt nau nây jêh păng mra iut nau chroh tâm păng nơm. Bu nơm nuih n'hâm sŏng jêh ri kloh ueh nơm nây mra saơ rêh ndrel ma Kôranh Brah. Bu nơm nuih n'hâm mâu tông bâr Kôranh Brah, phung nây jêng hăn ndrel ma brah mhĭk ntŭk bu phat tuh. N'gar ŭnh neh ntu nar aơ he hŏ saơ jêh Brah Ndu ndrơm prăp saơ ma măt đŏng nar aơ. Jêh nây jêng he saơ. Jêh tâm ƀon Brah Ndu păng hŏ mbơh jêh. Tâm ngih mbơ̆ gâp geh âk ntŭk gŭ mâu hôm dơi kƀah du ntil. Nau rêh hŏ ro. Jêh ta nây yơh gâp ŭch sŏk khân may gŭ ndrel ma gâp. Nau Yêsu ton nar aơ he lah ueh Brah Ndu, he iut ngăn nau chroh he, tâm trôm nuih n'hâm he. Ăp nđâp lah nau mhĭk mplư ndơm ăn he jru năp tâm Kôranh Brah. He mbơh sơm ƀa ƀơ dăn ma Brah Ndu kơl jao uănh lôch du bông nau rêh he. Lơi he tŭp tâm nau mhĭk ndơm bu. Ri lah ueh Brah Ndu, Brah Ndu dê kăp kơl hôm mât mơh gâp, mât mơh rnăk sa gâp, mât mơh lĕ rngôch phung chroh, lĕ rngôch ăp ngih brah, lĕ rngôch tâm ăp n'gor bri. Tơlah n'gor bri păng mâu tông bâr Brah Ndu, n'gor bri nây Brah Ndu mra phat tuh mpơl ba măt. Ngăn đŏng tâm khay 8 a nơh, i nau mbên tât tâm bri Hawaii. Ŭnh luh rdŭl tă bơh dak, jêh ri ŭnh sa lĕ bri dak neh ntu ƀon lan tâm ntŭk nê. Ƀiălah hôm du ntŭk Brah Ndu mâu ăn gay geh nau nkoch mpơl tâm ngih brah păng mâu geh ŭnh sa du ntil. Bi ngih che kiao ma lĕ jêh ŭnh sa. Nê jêng du ntil nau Brah Ndu mbên ta neh ntu a tâm năm aơ. Nê jêng lah ueh Brah Ndu jêng măt gâp saơ nanê̆. Nau Kôranh Brah ton ndrom samƀŭt nau tâm mpơl. Bơh kông ngoai tât lĕ rngôch kô trong nây. Ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi nau ntơm, bơh kông ngoai tât lĕ lôch kô nê. Nê jêh i ntơm găl nau Brah Ndu hŏ ngơi dăp jêh ta neh ntu aơ. Yor ri he kon bunuyh nar aơ mâu tông bâr Brah Ndu, Brah Ndu mra phat tuh ndrel ma brah mhĭk. I lah ueh Brah Ndu, lah ueh lĕ rngôch, i gâp nkoch bri tâm nau Kôranh Brah aơ. Gâp mâu geh uănh đah samƀŭt ta nau gâp uănh ma nau mĭn ta ntŭk gâp gĭt gâp ngơi. Yor ri bu nau kăp uănh kăp iăt nau aơ jêng nau ueh ma păng. Khân may joi ăk lơ đăng nau Brah Ndu ngơi. Ri gâp ntĭnh lah ueh lĕ rngôch phung he ta nơh gâp mpơl gŭ dăch ta ntŭk mir ba, gâp ăl gay ma uănh nau ueh ma piăng ba gâp nau păng luh đăng nâm bu Kôranh Brah lah. Khân may mra mât ueh du rô̆ du bông hôm ƀaƀơ ndrel nau aơ gay geh nau rêh tâm rbăn săk khân may. Ri khân may blao mât ntil piăng ntil ba, si gle, mpô mpa, ăp ntil rêh tâm ban ma khân may lah. Mâu dơi rah ôh. Bơh ntơm gâp njêng tôk neh ntu tât ma khân may hôm saơ ƀaƀơ. Kơt nđa lĕ khân may saơ nau Brah Ndu hŏ ton tâm ƀon Brah Ndu nar kandŭk. Ri lah ueh lĕ rngôch gâp tâm rnê ma lĕ rngôch, Brah Ndu si tâm amoh pe brah si ma lĕ rngôch ma ƀon lan bri dak neh ntu, khân may kăp uănh. Gâp ntĭnh du nê lah ueh lĕ rngôch hŏ.